حیرت ہے کہ تعلیم و ترقی میں ہے پیچھے، جس قوم کا آغاز ہی اقرا سے ہوا تھا، جس قوم کا آغاز ہی اقرا سے ہوا تھا۔ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ، ناحق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ۔ মুসলমান যেত্তে কোরআনি শিক্ষারে যেত্তে বাদ দি ফেলাইয়্যে, দ্রব্যমূল্য অইন্য সাম্নে গ্যাস অই যাইবোই, ফুরি যাইবোই। হারন কি? যেত্তে সমাজর প্রত্যেকটা সেক্টরত্তুন কোরআন বিলুপ্ত অই যাইবোই, আল্লাহ এই সমাজ ইয়ানর মইধ্যে আজাব হিসাবে নিজর নিয়ন্ত্রণর বাইরে লই যাইবোই জিনিসর দাম পত্তর। হাফেজ্জি হুজুর রহমতুল্লাহ আলাইহির নাম হুইন্নন না? হাফেজ্জি হুজুর, ঢাহার হামরাঙ্গিচরর হাফেজ্জি হুজুর, বটগাছ মারহা ভোডত তিয়াই, রাজার ভোডত। তো এঁত্তে এক সময় আর ওগ্গো যাই ন ফারে। ওগ্গো ভোডত তিয়াইলে আর ওগ্গো যদি ফোঁয়ারে থিয়াইয়্যে দে, হদ দে রাতিয়ে যাই ইতার ঘর গাম বাঁই দে, নইলে ইতারে লামি যাইত হঅ। কিন্তু কিছুদিনর ভিতর চইল্যে দে না ইয়া। কিন্তু ইয়ার আগে নিয়ম আছিল, তো হইল্যে, যেদুগ্গুন প্রার্থী আছিল, বেগ্গুন এক জাগাত একত্রিত অইরে বাইতুল মুকাররম মসজিদর সামনে, ক্যামেরার সামনে, মিডিয়ার সামনে, রাষ্ট্রপতি নির্বাচন অইলে হনে কি উদ্যোগ গ্রহণ করিবি, ইয়ান জাতির সামনে স্পষ্ট করি দিবো একবার, এবার শেষবার। এনে প্রচারণা চালাইয়ে, শেষ যিবা মিটিং অর বাইতুল মুকাররম। সমস্ত প্রার্থী বেয়াগ্গুন গেইয়ে। হনে কি করিবি জাতির সামনে পেশ গরের, সাংবাদিকে লেহের, ক্যামেরা মারের। দরবারে থানবীর আজল্ল খলিফা মুহাম্মদুল্লাহ হাফেজ্জি হুজুর রহমতুল্লাহি আলাই, ইবা কত বড় আল্লাহর ওলি, বাথরুমত যাইবার সতি চেহারার অবস্থা আছিল দে, তাহে দে এক রহম, বাথরুমত্তুন বাইর অইবার সতি আরেক রহম। বাথরুমত যাতে স্বাভাবিক, কিন্তু আইবে সতি বাথরুমত্তুন বাইরে দেহা দে বলে পুরা চেহারা ইয়ান লাল অই গিয়েই, চোখদি ওরা ফানি ফরে। তো শাগরিদ অলে মনে করি কি দে, ইবা কেন ভিতরে হাইন্দে দে ওয়া, আল্লাহর ঘরল্লা পেট ফুরিয়ে দে অইবো দেখি। সাহস করে একদিন ফুছার লইয়্যে যে, হুজুর, অনে তো বাথরুমত যাইবে সতি স্বাভাবিক আছিলান। ইয়া চোখত ফানি দেই দে, চেহারা লাল অই গিয়ে দে। হদ দে, তরা ন বুঝিবি, বাদ দে। আঁরা ন বুঝ্যম, তা তাল্লা বুঝিবল্লা চাইদ্দি, এক্কানা গরি হন না। মুহাম্মদুল্লাহ হাফেজ্জি হুজুর রহমতুল্লাহি আলাই শাগরিদ অলরে হঅর দে, হঅ দে, আঁই যেত্তে বাথরুমর ভিতরে ঢুকি, আঁর জিব্বে জিয়ান আছে ইয়ান গজা আল্লাহ আল্লাহ গরাত তাহে, জিব্বে ইয়ান ফাল্লাত তাহে। আঁর 24 ঘন্টার মইধ্যে এই জিব্বা ইয়ানে গজা লড়াত তাহে, গজা আল্লাহ আল্লাহ গরাত তাহে। এহন বাথরুমর ভিতরে আঁই আল্লাহ আল্লাহ কেনে গরি গইজ্জম, জিব্বা ইয়ানরে আঁই মানাঅ গরিত ন ফারির। তহন আঁই যতক্ষণ বাথরুমত তাহি, ততক্ষণ জিব্বা ইয়ান দাঁতর এক কিনারা আনি দরো গরি চাবি ধরি, হঁরাই ধরি, যাতে গরি ফায়খানা গরা অবস্থাত, জরুরত সারা অবস্থার মইধ্যে আঁর জিব্বাত্তুন আল্লাহ আল্লাহ শব্দ বাইর ন অয়, আল্লাহর নামল্লাই বেয়াদবি অইবো দেই। আঁই জিব্বা ইয়ানরে দাঁতে হঁরাই ধরি, দীর্ঘক্ষণ জিব্বা দাঁতে হঁরাই ধরনর হারনে আঁর চোখদি ফানি বাইর অই যাগই, চেহারা ইয়ান লাল অই যাগই। এতাল্লা বুলি আঁই বাথরুমত্তুন বাইর অইবে সতি চোখদি ফানি বাইর অয়, চেহারা ইয়ান লাল অই যাগই। এই হারনে, সুবহানাল্লাহ। اللہ اللہ کیا مبارک نام ہے۔ اللہ اللہ کیا مبارک نام ہے۔ اللہ اللہ مومنوں کا کام ہے۔ اللہ اللہ مومنوں کا کام ہے۔ الله الله می‌کند شمس و قمر. الله الله می‌کند شجر و حجر. যারা আল্লাহরে মোহাব্বত গরে, ইতারা সবসময় এগজা আল্লাহ আল্লাহ গরাত তাহে। যারা নেতারে মোহাব্বত গরে, ইতারার মুখত সবসময় নেতা-নেত্রীর আলোচনা। আর যারা আল্লাহরে মোহাব্বত গরে, ইতারার মুখর মইধ্যে সবসময় আল্লাহু আল্লাহ, আল্লাহু আল্লাহ, আল্লাহু আল্লাহ, আল্লাহু আল্লাহ, আল্লাহু আল্লাহ। হাফেজ্জি হুজুর ইবা এত বড় উগ্গা আল্লাহর ওলি। থানবী রহমতুল্লাহ আলাইহির আজাল্ল খলিফা। বাইতুল মুকাররমর গেইটত গেইয়ে, হুজুরও গেইয়ে। ফার্তি হিসাবে যানা ফরের না, গেইয়ে তো। এডে এক একজনে থিয়াইয়ে। হদে ও আঁরে এব্বার সুযোগ দিছো, আঁই রুট গাট বেগগুন কুরি ফেলাই, না কি গরিবো? ফাক্কা গরি ফেলাইয়ুম। রুট গাট বেগগুন ফাক্কা গরি ফেলাইয়ুম। আর একজনে হদে আঁরে এব্বার সুযোগ দিছো, আঁই সইলর কেজি 2.5 টিঁয়াত লই আইস্যুম। আর একজনে হদে আঁরে সুযোগ দিছো, আঁই তেল 5 টিঁয়াত লই আইস্যুম। আর একজনে হদে আঁরে সুযোগ দিছো, ফিঁয়াজ 1 কেজি 2 টিঁয়াত লই আইস্যুম। বেগগুনে প্রত্যেকজনে নিজ নিজ অবস্থান তুলি ধরের, হনে কি বাস্তবায়ন গরিবো। কিন্তু আল্লাহর বন্দা মুহাম্মদুল্লাহ হাফেজ্জি হুজুর রহমতুল্লাহ আলাইহি হঅর দে, ও দেশইত্যা মানুষ অল, আঁই হনঅ রাস্তার হামও ন জানি, সইলল্লাইও আঁর লাই সম্পর্ক নাই, তেলল্লাইও সম্পর্ক নাই, ফিঁয়াজল্লাইও সম্পর্ক নাই। তবে আঁই দরবারে থানবীত দীর্ঘদিন সময় দিয়েরে এক হতা বুঝত আইস্যি দে ইয়ান, আঁরে একবার সুযোগ দিয়েরে সঅ, আঁই যদি এই দেশর রাষ্ট্রনায়ক অইত ফারি, আঁই মুহাম্মদুল্লাহর সর্বপ্রথম হাম অইবো দে বাংলার 68,000 গেরামত 68,000 ফুরকানিয়া কায়েম গরি সমস্ত মুসলমানর সন্তানর কুরআনরে সহি শুদ্ধ তেলাওয়াত গরিবার বেবস্থা গরি দিয়ুম। সুবহানাল্লাহ। چند خوانی حکمت یونانیان، حکمت قرآنیان را هم بخوان. جمالِ حسنِ قرآں ہے، نورِ جانِ ہر مسلماں ہے، قمر ہے چاند اوروں کا، ہمارا چاند قرآں ہے۔ چھوڑ کر قرآں کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا، دین کو رسوا کیا اور آپ بھی رسوا ہوا۔ মাইনষে হদি হদি হতা না? হ্যাঁ? ফুরকানিয়া ফারে বেলা প্রেসিডেন্ট থিয়াই দে নিকি? ঠেসারাইয়ে, দাম ন দে, গুরুত্ব ন দে। সেই দিন যদি মুহাম্মদুল্লাহ হাফেজ্জির হতারে দেশর মাইনষে গুরুত্ব দি, যদি 68,000 গেরামত 68,000 মক্তব নুরানি ফুরকানিয়া কায়েম গরিয়েরে মুসলমানর প্রত্যেকটা সন্তানরে যদি বিশুদ্ধ কুরআনর তেলাওয়াত শিকাই দিলে, খোদার কসম, এই মুসলমান অলর আজিয়া যিয়ান দুর্গতি, অবনতি, লাঞ্ছনা, অপদস্থ, এই জাতি ইবা আজ ফইয্যন্ত আইলে দেহা যাইতো দে, বিশ্বত বেগগুনর উদ্দি মাথা উঁচু গরি দাঁড়াইতো দে মুসলমান জাতি।